ए भैया। हाँ, बतावा यार। चलो, तगादा के लिए, बहुत रुपया बकाया हो गया, बहुत दिन से सब लिए हैं। चला जाए। चलो। यही सही है। चलो, चलो, आओ, चलो। तेल वेल है? तेल कौन जरूरत है ना यार, गाड़ी से जा, हम परेशान होइगा है। अच्छा। ठीक है। अच्छा, अच्छा। तो बड़ा तेल लाग गया। ले चलो, चलो, चलो देखिए पहले। चलो देखिए, इनके शर्मा हियाँ का करता है? पैसा इतना दिन हो गया बकाया, ना दिहिन मर्दे। रुको, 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 यहीं रुको, रुको, खड़ा कर दो। उतरा जाए। उतरी, देखी कहाँ है। ए शर्मा। हाँ बाबू, हाँ, का हो बाबू? बकाया दो पैसा हमार। पता नहीं से बकाया हो मर्दे। पैसा निकालो। कहाँ देखत भरन ताला मार के साइकिल लेके भागे लगे। बाबू, का करी, पैसा बा नाहीं बहिन। नहीं, पैसा देयक पड़ी, ये हमारा काम ना चली। पैसा लेके बाद में देयक नाहीं ना लेते हैं, गांड पे चार सोटा बजराए, साले तुम्हारा दिमाग फ्रेश हो जाई। कितना है साहब? देखिए सर। देख लियो, देख लियो सर। 500 रुपया बकाया है। तो भाई बा नाहीं साहब, भाई बाद में ले लियो। ये हमारे काम ना चली, इनका साइकिल उठाओ, साइकिल उठाओ। 500 रुपया बाकी है, साइकिलिया करने को। 1000 मिल जाए साइकिल, उठा लो साइकिल इनका। घाटा नाहीं है। अरे कौन साहब, पैदल जाए के पड़ी हमको। चाहे जैसे जाओ, तुम पहले सोचे रहा, पैसा दो ना। पैसा लेके आयो तो फिर आयो, नाहीं तो अगर दोबारा देखाय पड़ो ना तो गांड पे चार सोटा पड़ी, बस दिमाग ठौरिक होइ जाई। अच्छा साहब, चलो। चलो। अपना घर ये हो, रोको तो यहीं। यही, यही साहब। हाँ, ये वाला। लावा जाए, जरा तो दुआरे पे रोक दी थे ना। बस, बस, रोको, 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 देखिए, क्या करते हैं। तो भैया, हाँ। पैसा हमारा दियो ना है, 2 महीना हो गया। क्या पैसा? आज यहाँ कर दो। क्या पैसा? अरे, गड़िया लाए हो, गड़िया का पैसा ले रहे हो। उससे बढ़िया तुम लोन करा लिए हो, तो का कर हमसे पैसा ले लो, ना दे रहा। हैं? हाँ। अच्छा, वही कर दिया? जब वही तो दिया। हम का? मार दो है चार सोटा। हे साले, गांड पर चार सोटा बजराइब, सारा दिमाग ठौरिक हो जाएगा। साले पैसा लेकर आए, क्यों नहीं कर्जा दे रहे हो? कर्जा हमारे पास होगा जब देंगे। यही कह कर लिए थे? और क्या? जबरदस्ती वाली बात कर। जबरदस्ती वाली बात है। उठा उनका गाड़ी। सारा दिमाग फ्रेश हो जाएगा। इनके पास था तब दिए थे। कितना है साहब? अरे, 50,000 ले रहे हैं। गाड़ी कर दे। गाड़ी तो हमारे साहब 70,000 के बा। गाड़ी लेके चला जाए। गाड़ी उठाओ। गाड़ी ले जाओ, कंप्लेन करूंगा तुम लोग। अरे, जो करो तुम करो। पैसा लेके आओ, गाड़ी लेके आओ, नहीं जबरदस्ती करो, गांड पर चार सोटा कह रहे हैं बजराएंगे हम। साहेब, ये सालन से वाकिफ हैं, रास्ता मिल जाते हैं। गाड़ी नहीं खींच ले जाओगे, कंप्लेन करूंगा तुम लोग नाम। हाँ, कहो जैसे करे कोई। पैसा दियो तो गाड़ी ले जाओ। ले चलो भैया, गाड़ी निकालो। ठीक साहब, पकड़ा जाए सोटा। चलो। ए, अभी लड़ाई करूंगा। हिलो ना ढेर, नहीं सोटा बजाई। गाड़ी ले जाओगे जरूर? हाँ, गाड़ी जाई। पैसा दियो तो गाड़ी ले जाओ। कर्जा ले हैं साहब तो परेशान कर दिए। अरे, तंग कर दिए मर्दे, चूतिया बनावत है, कर्जा वर्जा केऊ दे लायक है नहीं। सब बेवकूफ बनाए घुमावत है। यह कर्जा है सबसे बड़ा चूतियापंथी है। हाँ, ये घरवा है, ये घरवा है। देखो, शायद दिखात है, बैठा है, काम नहीं होगा। ऊपर चढ़ा है, जेबो बिलगात ना आए, हैं? अरे, इधर ना बतुआ, पहले कर्जा दियो। हैं? लाओ, पैसा ले रहे हो, भैंस लाओ तो भैंस बांधे हो, उतना दिन से पैसा ना दियो। बात तो सही है, सोचे तो रहन और कुल जुगाड़वे बैठावत रहन, लेकिन अब ऐसा जान तो कुल, वो कुल ओर से सूखे दाहा बा। ये बहाना नाहीं चली। अरे, दू एक दिन का मोहलत दियो, पाए जाबो पैसा यार, कहूँ भाग जाई नहीं पैसा। 3 दिन दौड़ाए हो हम। अरे, 3 नाई दौड़ाए जे अगर औरहा हो पैसा दिए ना। कितना तेल पेट्रोल खर्च करे ना, तो रस लेके आया है। हाँ। ना लागे। तो बाबू, एक काम करो, 2 दिन का समय दियो। हाँ? हाँ, पैसा पहुँच जाई। पता बजराए, सारा पैसा निकल जाइए। कुछ टाइट लागत है। खोल लो उनका भैंस, खोल लो। हाँ साहब, भाई कितना बाकी है? अरे, तोहरे सबके लिए 2 दिन का समय आई है। ना, ना, समय दे भर समय नहीं है। तुम लोग से वाकिफ हैं हम। 30,000 रुपया लाए रहे। कितने भैंस होई? 50,000 के तो हो गई। खोल लीन जाए, कौनो घाटा तो नाहीं है? नाहीं, घाटा नाहीं बा। ठीक है। खोलो भाई, भैंस खोलो। खोलो भाई। अरे भैंसिया लेके जाबो, फिर लेके अइबो? पैसा दे दियो, भैंस उठाए ला। पैसा दियो तो भैंस आई। इसी रस्ते लेकर आएंगे हम, छोड़ जाएंगे। अच्छा। हाँ। तब ले जाओ। खोलो भैंस, खोलो। लाओ, लाओ, लाठी हमें दो। यार वार कहे तो नहीं बजाए देब। भैंस खोलो। जबरदस्ती है बात, ले जाओ। चलो, ले चलो। चलो, ले चलो। ले जाओ। चलो, देखिए, हो गई सगड़िया है यहाँ तो। केनहू ला है, 5000 रुपया लान है। सब कर्जा लिया है। अरे, ये सब बजाए पड़ा है। रोको, रोको भैया, मिल गए, मिल गए, मिल गए हो, यही मौके पे यही मिल गए हो। कहाँ हो बाबू? सोहरावा है सगड़िया। बच्चा दी थे का? नाहीं, गाभिन है। ये तो ये ठुला रहे हो? हाँ, दो ठो ये ला रहे हैं बाबू। हाँ। एक ठो 15 महीना का गाभिन है, एक ठो 18 महीना का गाभिन है। तो साहब, है का साहब, तो का, तो 18 महीना का गाभिन, तो 15 महीना का गाभिन। अरे, वो पैसवा दे, हम चूतिया बनाओ, तो ऐसे चूतिया हो बनाओ था। अरे बाबू, पैसवा ले लियो बाबू, सगड़िया बच्चवा दे दी, तो पैसवा दे देब। ये तो 3 महीना से कहा था कि दे दे पैसा। वो बच्चवा देती ना है, तो पैसवा कहाँ दिए? तोरे बच्चवा के ऊपर सहारा, अरे, हाँ? अइसन ना साहब ना, अब अइसन ना, पहले आगे वाला ले लियो। साहब, देखो साहब। नहीं, पूरा दो, पूरा। हम लोग आगे वाला ले आए हैं कि तगादा असूले आए हैं? गरिया होत रहे का? हाँ, कह रहे कि आगे ले लियो। ये कौन चूतियापंथी हो? मने अगले महीना में कहना है। तो साले ऐसे नहीं कहना, तो? तुम तो कह दो कि आगे ले लेना। अरे नहीं साहब, अब जो ना है, ऐसे सगड़िया चला के मुड़वा गरम होइ ग बा। ऐसे बोलते कि साहब, आप पीछे ले लियो। नाहीं, पीछे नाहीं देब। ठीक है, अगले महीने में। देखिए, इनका हिसाब कितना है। देख लो साहब। 5000 लाए रहे और ब्याज लेकर 7000 हो गया। सगड़ी कितने की है? दोनों मिला के 10,000 तो होई। 10,000 को ये? घाटा नहीं है। देबो पैसवा कि खोल ले जाई? नहीं साहब, अगवा पकड़ा दे। ना, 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 आज यही नाते हम लेके आए, हवलदार लेके आए, ये तो सगड़िया ले जाएगा। सगड़िया बच्चवा दे दिया, ओकर बाद तू पक्का वाला के चला जा। साला बेवकूफ बना रहा है। बेवकूफ बना रहे। उठा सोटवा। और बीच में कहूँ सगड़ी बेच ले तो? नहीं साहब। पैसवा दे दो, सगड़ी गारंटी है। देखो, ये देखो, अपन पकड़े है। अपन पकड़े हो ना? साले देगा कि नहीं? साहब, मरवाइबो? बे साले, हम खड़िया करके बड़ी देर तक मारते हैं। नहीं। और जब खड़िया कर मारेंगे तो बहुत दर्द होगा। नहीं साहब, ऐसा ना करो। जा साहब। मारो चार सोटा, मारो तो। नहीं, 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 नहीं। अरे साले, मारा पिछवाड़ा गायब हो जाई तो। नहीं साहब। 3 महीना लैटरिन करने के लिए परेशान हो जाओगे। पैसा निकालो। साहब, बा ना है भाई, कुछ पैसा बा। हाँ। सगड़ी खोल ली साहब? नहीं, नहीं साहब। अरे भाई, जा, दिमाग खराब हो गया। नहीं, नहीं साहब। जा, जा। ले लियो, कुछ पकड़ा है। नहीं तो कुछ टाइम दो, ऐसे थोड़ी होता है। नहीं, नहीं साहब, नहीं। कितना दिन में देबो? दे देब साहब। अगले महीने में दे देना। हाँ, दे देब। ठीक है साहब, चला जाए साहब, तो मैं 20 दिन में चलो, ठीक है, जा। साहब, आज गाड़ी से नहीं आया साहब? अब ऐसे तो है लोग, सजने बजा दे तो पैसा कहाँ तेले का आटा ही ना ते रस्ते आई। अच्छा, चलो, अच्छा, ठीक है साहब, पकड़ा के। चलो, चलो, हाँ, साला पकड़ा दे। पैसा। चलो भैया, चलो, चलो। पैसा वैसा ना मिली, ऐसे खाली दौड़ धूप पे सबको काम करे। आराम से ले चलो, ई गरीब रथ होय।